สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่งหนิงแฟมิลี่เนาะค่ะทุกคนเนาะ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปยาวไปโดนเลยทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าทางร้านหนิงน่ะ เพิ่นจะหยุดงานหนึ่งมื้อต่อคนเนาะ ในหนึ่งอาทิตย์เพิ่นจะเฉลี่ยวันหยุดให้ เพราะว่ามีพนักงานอยู่หลายคนน่ะนะ เพิ่นก็จะ แต่ว่าร้านน่ะเปิดทุกวัน แต่เพิ่นจะเฉลี่ยให้พนักงานหยุดวันละหนึ่งคนเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตกอยู่ที่วันของหนิงเนาะ วันพฤหัส หนิงก็เลยได้น้ำซุปหม่าล่ามาจากร้านเนาะ ก็เลยได้มาต้มสู่พ่อบ้านกิน กินยามใดก็แซ่บทุกคนเอ้ย น้ำหม่าล่าของหนิง หนิงได้มาเนาะ กินแบบ มื้อหนึ่งสองมื้อก็อยาก มื้อหนึ่งสองมื้อก็อยากหั้นนะทุกคนเนาะ แต่ว่าหนิงก็ได้น้ำซุปมา ก็เลยมาต้มสู่พ่อบ้านกิน หลังจากที่เฮาบ่ได้ค่อยนั่งกินข้าวนำกันพอปานใดเนาะ เพราะว่าตื่นมาหนิงก็หันๆ นี่ๆ แล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ส่วนลูกชายก็ได้ไปส่งโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เลยหยุดงาน ก็เลยมานั่งกินข้าวนำกันแบบเต็มตัวแหน่จักหน่อย ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นก็มีงานเฮ็ดอยู่ค่ะทุกคน ได้งานแขนสั้นมาประมาณ 100 กว่าโตเนาะ มื้อวันหยุดของหนิง หนิงก็จะมาซ่อยพ่อบ้านเย็บผ้าเนาะ งานเย็บผ้าของพ่อบ้านก็บ่ค่อยมีหลายพอปานใดดอกทุกคน โดนๆ เพิ่นตัดให้เทื่อหนึ่ง โดนๆ เพิ่นตัดให้เทื่อหนึ่ง ก็พอได้เย็บไปแต่ละมื้อหั้นแหละเนาะ ตอนนี้เฮาก็พากันกินแล้วค่ะทุกคน หนิงก็ได้น้ำจิ้ม หนิงเวลากินหม่าล่าถ้าบ่จิ้มน้ำจิ้มนี่ โอ้ บ่แล้วทุกคนเอ้ย น้ำจิ้มสูตรทางร้านเพิ่นแซ่บ แซ่บ พ่อบ้านก็ติดใจเลยกินหม่าล่า ความจริงแล้วนะหนิงบ่ได้อยากหยุดเลยเด้ เพราะว่าร้านเพิ่นก็เปิดทุกวันนั่นแหละเนาะ ตอนนั้นน่ะออเดอร์หลายหลาย หนิงวันหยุดหนิงก็บ่หยุดดอก ช่วงออเดอร์หลายเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ออเดอร์เพิ่นบ่ค่อยหลายปานใด หนิงก็เลยแบบว่า เออ วันหยุดก็เดี๋ยวหยุดพักผ่อนก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงปีใหม่หว่างหนึ่งหนิงบ่ได้หยุดเลย ตั้งแต่ปีใหม่พู้น ทำงานมายาวเลยเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยผลัดเปลี่ยนกันหยุดกับพนักงานคนอื่นหั้นนะ ก็เลยได้มาพักผ่อนจักหน่อยเนาะ พักผ่อนแล้วก็สิมาซ่อยพ่อบ้านเย็บงานนี่แหละ เพราะว่าอยากให้งานเพิ่นส่งให้มันทันวันเสาร์เนาะ ก็เลยสิมาเย็บงานซ่อยเพิ่นก่อน ไผเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่งหนิงแฟมิลี่แหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิฟ้าวกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวกินก่อนสิลูกจะเลิกโรงเรียนเนาะ สิฟ้าวซ่อยเย็บผ้าซ่อยพ่อบ้านให้มันแล้วก่อนเนาะ พ่อบ้านอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วครับ อิ่มแฮง อิ่มแฮงว่ะ เป็นได๋ แซกงานบ่บาดนี้ อิ่มแล้วก็เข้างานต่อ หลังจากที่กินข้าวแล้ว เฮาก็สิมาเย็บงานก่อนเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวเร่งเวลาก่อนลูกเลิกโรงเรียนแม่นบ่ แม่น เออ มื้อนี้ว่าสิพาลูกไปตัดผม จักสิได้ตัดหรือบ่ วันหยังล่ะมื้อนี้ มื้อนี้วันพฤหัส บ่เกี่ยวดอกกับวัน เกี่ยวกับลูกชายเจ้าว่า ลูกชายเจ้าหากสิให้ช่างตัดอยู่บ่ ทุกคนเอ้ย บ่ได้ตัดผมให้เพิ่นโดนแล้ว ผมเพิ่นก็ยาวแฮงแล้ว ว่าอยากพาเพิ่นไปตัดอยู่ร้าน แต่ว่าย้านเพิ่นบ่ให้ช่างตัด ให้อยากลองไปก่อน บ่ให้ตัดอยู่แล้ว บ่ เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวไปรับตอนแลงนี่ ไปแวะร้านตัดผมว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดอยู่ เพราะว่าบ่ได้เคยเอาไปร้านจักเทื่อ เอาไปตั้งแต่น้อยๆ พู้น เอาไปตอนน้อยๆ หากก็บ่ได้อยากให้ตัดดอก หากช่างเพิ่นคุมตัดให้จนได้ตอนยังน้อยหั้น อันนี้ 3 ปีกว่าแหละ ตอนไปตัดตอนน่ะจัก ฮอดบ่ปีหนึ่ง ประมาณนั้นนะ เนาะ 2 ปีแล้วบ่ได้ไปเข้าร้านนี่ มีแต่พ่อบ้านเพิ่นตัดให้เองตลอด บัดนี้มันตัดยากติ บัดนี้บ่ค่อยมีเวลาตัดให้เพิ่นแหน่ ก็เลยแบบอยากลองเอาไปร้านจักหน่อยก่อน มื้อแลงเดี๋ยวถ้าไปลุ้นนำกันทุกคนเอ้ย ว่าสิตัดผมได้หรือบ่เนาะ ตัดบ่ได้ก็คุณครู พ่อบ้านว่าอยากให้คุณครูพาไปตัด เว้ากับคุณครูอยู่ ถ้าเกิดคุณครูพาไปนี่ คือสิตัดได้อยู่ดอก เพิ่นบ่มีคนแอบเด้ ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นแซกไหล่อยู่เนาะ แซกหน้าสาบ เดี๋ยวหนิงก็สิไปรับงานให้พ่อบ้านก่อน เดี๋ยวจักหน่อยไปรับลูกชาย แล้วก็สิไปแวะร้านตัดผม เนาะ แม่น ถ้าไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิให้ตัดหรือบ่ อ่ะ แซกเลย แซกไปนำดูซีรีส์ไปนำบ่นี่ แม่น โอ้โห ติดซีรีส์เนี่ยแนวตั้งเลยนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ซีรีส์แนวตั้งมาแรงในเดี๋ยวนี้ค่ะ ไผก็เบิ่ง บ่ไปซ่อมรถมื้อนะ บ่ เออ ไปซ่อมรถเดี๋ยวเห็นเขาเจ้าเบิ่ง บ่ ก็เลยเบิ่งนำเขา เออ นั่ง หากมันก็ม่วนอยู่ซีรีส์แนวตั้งฮะ เบิ่งแล้วก็ติด หากซั่งแต่ว่าเวลาเขาลงเลยต้องไปค้นหาเพิ่นอีก เอ้าเขาอยากให้เข้า กลุ่มเนาะ มาเดี๋ยวสิเฮ็ดงานซ่อยจักหน่อย เดี๋ยวไปรับลูกชาย พาลูกชายไปตัดผม